Xwb lav ho kuv nyob kuv puag tab teej kuv yeej tau laij yas, tab sis noj qab yog tawb tab pem li xwb, tab sis puab cov luag puab tsis raws lub sab nyas na. Puab raws sab nyas los koj has tsis kum nyiaj. Mej nug tag has na, cas los ntsib leej twg has los mej nug nug tas xyab los ib pe, yog yam mej nug nug kuv has los koj nyob koj kab theej os. Ntuj thov nais twb tau zom koj mus noj tsuj ci tas xwb lawm. Has kuv tes kuv tshaiv kuv los, tshaiv kuv los. Mej nug nug kuv mas cas mus nyob noj tsuj no kab theej. Ob tug hluas los mas. Tsis tau, ces yus ua peb zag plaub zag twb ces ntxwv. Nyob ntawm ko qha ob tug tuaj ces mej pem peb pem tag nrho mej muab ib sawv tsees, ua rov hu mas mej pem peb pem tag nrho sawv tsees. Tsis tau mas cog kuv lees tawv tag os. Peb cog peb ib zag xwb, sawv tsees no peb ib zag. Cov nyuam hais tag tag tsis tau laij no. Tau laij zag, kuv hais nyaj loj, yog cov laij pab, pab txhaj. Tseem yuav caj laij laij los. Tseem yuav caj laij laij los. Caj no cov nws tsis paub yuav hais. Mej ca le peb yam quaj xeeb quaj xyaaj los rua mej pem kas, tej qhov no tij laug tug ca yog li. Xwb mej koob nyob no npaj kiag xwb mej koob los tuav kuv. Ua kav koj qhov no, li Ib zag, ib zag, ib zag. Ua dlag xwb, ua dlag xwb. Ib yam xwb, ib yam xwb, ib yam xwb. Peb zag, peb zag, peb nyig, peb nyig, ib zag. Los, los, los. Tuaj xov tshoob xov tuag puas tas. Peb cov mas ob zag. Cov kav xwm tseem pes yog ob tug hluas mas. Xov xeeb kwv, xov xeeb kwv. Nyuj ntsoov kuv yog lus, nyuj ntsoov kuv yog lus li. Ua dlag, kuv mas kuv yog tawv. Koj dlag puab tag. Koj tsis paub xwb, koj dlag puab tag. Nyuj ntsoov kuv yog lus, koj dlag puab tag, koj dlag puab tsis muaj puab, koj dlag tag. Ob zag txog, cov mej yuav ua peb zag li na. Mej tus tog ceg ua peb zag na. Kuv los, kuv thoob laus no kuv tsis pum li tus qhaib. Tsis pais no mas. Tsis yog peb zag, ob zag xwb. Nug tij tseem pes yog ob tug hluas. Nug tij los ntau lawm. Sawv, sawv, sawv. Ntsev tsis yog ntsev cov xwb los. Qhov twg tsis paub ces nug zog puab, puab qha na, puab qhov no tsis paub ua cas ua ces nug zog puab, puab li qha na. Yus tsis paub tsis nug puab li mas puab yuav muab yus hauv no. Ua me ntsis, kev tsis cai os, ua me ntsis. Tau li, tau li, tsis plaub, tsev yam plaub. Ob peb hnub mas kawg. Peb, peb, peb. Mus qha puag pem tau qhov. Tso lawm, tso lawm, tso lawm, tso lawm, tso lawm, kuv tso lawm, nws thuav nws, nws tso lawm, pem lawm pem lawm rau hais tias, xab nas nyuj tes, kuv tsis khuv xim, lawm lawm, peb no ib los lawm, tsis mus dab mus dab kuv los nim qab kuv npuaj qab, kev los tsis mus, sab ntev tsis yog.